އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް. މިއަދު މިއުޅެނީ ފަސޭހަ ތާނަފަތް ސެޓް ބޭނުންކުރާނެ ގޮތް ކިޔާލަދޭން. ކުރިންވެސް ބުނިފަދައިން މި ފޮތްބާ އަމާޒުކޮށްފާވަނީ 3 އަހަރާ 6 އަހަރާ ދެމެދުގެ ކުދިންނަށާ ދިވެހި ބަހުގެ ގޮތުން އެހީތެރިކަން ދީގެން ކުރިއަށް ގެންދަން ޖެހޭ ކުދިންނަށް. އެހެން ގޮތަކަށް ބުނާނަމަ ލޯބިވާ ދަރިފުޅު ގްރޭޑް 1އަކަށް ދާއިރު އެ ދަރިފުޅަކީ ރަނގަޅަށް ފުރިހަމައަށް ދިވެހި ބަސް އުނގެނުމަށް ތައްޔާރުވެފާވާ ކުއްޖަކަށް ހެދުމަށް. ތަރުބިއްޔަތުގެ ގޮތުން ބަލާއިރުވެސް އެ ދަރިފުޅަކީ ރަނގަޅު ތަރުބިއްޔަތެއް ލިބިފާވާ ކުއްޖަކަށް ހެދުމަށް. މި ފޮތްބާ ތައްޔާރުކޮށްފާ މިވަނީ މައިންބަފައިން ގޭގާ ދަރިފުޅަށް ތާނަ ކިޔަން ދަސްކޮށްދިނުމަށް ބޭނުންކުރާ ފޮތްބައެއްގެ ގޮތުގަ. މި ފޮތްބާގަ ހިމެނެނީ ބަސްފޮތަކާ، ކިޔުމުގެ ތިން ފޮތާ، ލިޔުމުގެ ދެ ފޮތާ، ކުލަޖެއްސުމުގެ އެއް ފޮތާ، އަދި މަސައްކަތު ތިން ފޮތް، މުޅިއެކު 10 ފޮތް. މި ފޮތްބާ ބޭނުންކުރުމުގެ ކުރިން އެންމެ ފުރަތަމަ ހަނދާން ބަހައްޓަންވީ ކަމަކީ، މި ފޮތްބާ ތައްޔާރުކޮށްފާ މިވަނީ އެއް ފޮތް ނިންމާފަ އަނެއް ފޮތަށް ދާ އުސޫލަކުންނެއް ނޫން. ބައެއް ފޮތްތައް ފަށާއިރު ފޮތުގެ މެދުން ވެސް ފަށަން ޖެހިދާނެ. އަދި މި ފޮތްތައް ބާރު އަޅަނީ ފިލި ވަކިން އަކުރު ވަކިން ދަސްކޮށްދޭ އުސޫލަކުންނެއް ނޫން. ނަމަވެސް އަކުރުގެ ފިލި ޖަހާގެން އަޑު ނެރެން ދަސްކޮށްދިނުމަށް. މި ފޮތްތަކުގެ ފިލާވަޅުތައް ރާވާލެވިފައިވާ ގޮތް ކޮންމެ ފޮތެއްގާވެސް ތާވަލެއްގާ ދައްކާދީފާވާނެ. އަޅުގަނޑު މިއުޅެނީ މި ތާވަލް ބޭނުންކުރާނެ ގޮތް ކިޔާލަދޭން. އެންމެ ފުރަތަމަ ފަށާފަތް އެއްކޮށް ނިންމާލާނީ. ދެން މި އިންނަނީ ދެވަނަ ފޮތުގެ ސަފްހާ 4، އެއަށްފަހު ބަސްފޮތުގެ ސަފްހާ 12، 13، ދެން ކުލަޖައްސާ ފޮތުގެ ސަފްހާ 14، 15، މަސައްކަތު ފޮތް އެކެއްގެ ސަފްހާ 2، އަދި ލިޔާފަތް އެކެއްގެ ސަފްހާ 14، 15. ރަނގަޅު ކުއްޖެއް މި ވާހަކަފޮތުގެ ތެރެއިން ދަރިފުޅުގެ ސިކުނޑިއަށް މި ވައްދާދެނީ ޝަހުސިއްޔަތެއް. މިސާލަކަށް ކާފުން ފަށާއިރު ކުޅަނދުރު މި ޝަހުސިއްޔަތު. މީގަ މިވަނީ ކުޅަނދުރުގެ މައިންބަފައިން ދޭ ނަސޭހަތެއް. މިސާލަކަށް ބިސްމިން ފަށަން. މިއީ އަޅާދެވޭ ވަރަށް ރަނގަޅު ބިންގަލެއް. މި ޝަހުސިއްޔަތާ ގުޅިގެން ދެން ހުރި ފޮތްތަކުގެ މަސައްކަތްތައް އައިސް ހުރިއިރު، އެ ފޮތްތަކުގެ ތެރެއިން ކާފު އެކި އަޑުއަޑަށް އެކި ފިލި ޖަހާގެން ކިޔަމުން ގޮސް އެ ހާސިލްވާންޖެހޭ ހިސާބަށް ދެވޭނެ. ހަމަ މި ބުނި އުސޫލުން އަލިފް، ރާ، ބާ، ގާފް، މީމް، ދާލް، ހާ، ފާފް އަދި ސީނު މި އަކުރުތަކުގެ މަސައްކަތްތައް ވެސް ކުރިއަށް ގެންދާނެ. ހަމަ ކޮންމެ އަކުރަކާ ގުޅިގެން އިންނާނެ ޝަހުސިއްޔަތެއް. ދެން މި އަކުރުތައް ނިމެފަ، ނޫނު، ށަވިޔަނި، ލާމު، ވާވު، ޅަވިޔަނި އަދި ތާ މި އަކުރުތަކުގެ މަސައްކަތްތައް ވެސް ދީފާވާ ތަރުތީބުން ނިންމާލާނެ. ދެން ތާ އަކުރުގެ މަސައްކަތްތައް ނިންމާފަ މި އިންނަނީ ސާފުކުރާ ދުވަސް މި ވާހަކަ ކިޔާލަން އެއްކޮށް. ބެލެނިވެރިޔާ ދަރިފުޅު ކައިރީ ބައިންދާގެން މި ވާހަކަ ކިޔާލަދެވޭނެ. ސާފުކުރާ ދުވަސް މި ފޮތް މި އަމާޒުވަނީ ހުރިހާ ވިޔަނި އަކުރުތަކަކާ އަދި އޭގެ އިތުރުން ޔާޔަށް އަދި ބަހުގެ ހަމަތަކުގެ ތެރެއިން އާއި މި ލަފްޒަށް. ސާފުކުރާ ދުވަސް ކިޔުމަށް ފަހު، ބަސްފޮތާ ކުލަޖައްސާ ފޮތާ ލިޔާފަތް އެކަކާ މަސައްކަތު ފޮތް ދޭކުން މި އަކުރުތަކާ ގުޅޭ މަސައްކަތްތައް ހަމަ ތާވަލުގާ ދީފާވާ ތަރުތީބުން ނިންމާނެ. ވަކި ހިސާބަކުން ލިޔާފަތް ދޭގެ މަސައްކަތްވެސް އަންނާނެ. ދެން ކިޔާލަންޖެހޭނީ އެއީ ދިވެހި ރާއްޖެ މި ވާހަކަފޮތް. މިއާ ގުޅިގެން ހުރުން، އިނުން، އޮތުމުގެ މަސައްކަތްތައް މަސައްކަތު ފޮތް ދޭއް އަދި ލިޔާފަތް ދޭއްގާ ވަކި ތަރުތީބަކުން ނިންމާލަން ތާވަލްގަ ހިމެނިފާވާނެ. ދެން ބެލެނިވެރިން ހަނދާން ބަހައްޓަންވީ ކަމަކީ، ކޮންމެ އަކުރެއް ނިންމާފަވެސް ބަސްފޮތުގެ 48، 49އަކަށް ބަލާލަން. އޭގެ މިސާލަކަށް ކާފު ނިންމުމަށްފަހު ކާފާ ގުޅޭ ހުރިހާ ފިއްޔެއް ދަރިފުޅާ އެއްކޮށް ކިޔާލަން. ދަރިފުޅަށް އެކަނި ކިޔަން ނޭނގުމަކީ މައްސަލައެއް ނޫން، ބެލެނިވެރިޔާޔާ އެއްކޮށް ކިޔާލާނީ. ކޮންމެއަކަސް މި ފޮތްބާގެ ކުރެހުންތައް ވަރަށް ރީތި، ވަރަށް ހިތްގައިމު، ވަރަށް ފުރިހަމަ. މި ފޮތްތަކުގެ ތެރެއަށް ބަހުގެ ހުނަރު ވައްދާފައިވޭ، އަދި ރަނގަޅު ތަރުބިއްޔަތަކަށް ބާރުލާފަވޭ. ނަމަވެސް މި ފޮތްތަކުގެ ފައިދާ އެންމެ ރަނގަޅަށް ލިބިގެންދާނީ، އަޅުގަނޑު މި ދެންނެވި ތަރުތީބުން، މާނަޔަކީ ކޮންމެ ފޮތެއްގަވާ ތާވަލްގަވާ ތަރުތީބުން ހުރިހާ މަސައްކަތެއް ދަރިފުޅު ލައްވާ ކުރަމުން ގެންގޮސް އެއްކޮށް ނިންމާލީމަ. އަދި އަޅުގަނޑު އިތުރުކޮށްލަން ބޭނުމޭ މި ފޮތްތައް ލިޔެފަ މިވަނީ މުހައްމަދު ޝަކީލް ސަރ، އެއީ ޓީޗާ އެޑިއުކޭޓާއެއް އަދި ކަރިކިއުލަމް އެނަލިސްޓެއް. މާނަޔަކީ މިހާރު ދިވެހިރާއްޖޭގަ މި ކިޔަވާދޭ ކަރިކިއުލަމް ވަރަށް ރަނގަޅަށް ދަންނަ ބޭފުޅެކޭ. ދެން އަޅުގަނޑުގެ އުއްމީދަކީ މި ފޮތްތަކުގެ ބޭނުން ހުރިހާ ބެލެނިވެރިންވެސް ރަނގަޅު ގޮތުގަ ހިފާނެ ކަމަށް. ޝުކުރިއްޔާ.